हाँ देवर जी, कहत हई आवै लागा ना ऑफिस से, त मैंगो लेहे आया पका पका। त उहे मैंगो वाला आइसक्रीम बनाइ खियउबई। आवा जल्दी से, आज तहार फेवरेट भिंडी बनावत हई, उहे भरवा वाला। बाटी नो ना हो। का बनावत हौ दीदी? का बनावत हई? हमरे देवर क फेवरेट बनावत हई भिंडी। हटा, हम बनाइ देत हई। नाही, तू रहै द बनवै के, तोहरे हाथे क ना खइहीं। उनका ना हमरे हाथे क पसंद बा। जब भी हम भरवा भिंडी बनाइत ह, बड़े मन से खाथेन, कहथेन, "भाभी, इहै बनावा करा।" हाँ, त हमहू बनाइ देब, हमरे हाथे न खइहीं का? तोहरे हाथे क ना खइहीं, हमरे ही हाथे क खाथेन। इहाँ तक क मम्मियो जी बनाइ देथिन ना, तो कहथेन, "मम्मी, ई तू का बनाइ देहे हऊ? भाभी वाला टेस्ट नाही आवता।" हमरे हाथे क खाथेन ओ। मानत हई, इतना दिन तक तू रहू, बनऊ, खियाऊ, तोहरे हाथे क स्वाद उन्हें अच्छा लग गा। अब हम हई, त हमही करइ द ना। काहे? अब तू आइ गई हऊ, त हमार देवर भौजाई क हक छीन लेबू का? जैसे पहिले रहा, वैसे ही चले। तोहरे आए से कुछ बदले ना। देवर हमरे हाथे क भिंडी खाथेन, हमरे हाथे क गोभी क सब्जी खाथेन, ओ हमरे हाथे क पराठा खाथेन, चटनी हमरे हाथे क खाथेन। समझू कि नाई? ठीक बा दीदी, कौनो बात नहीं, बनावा। बनावत त हबई, कि ही का खड़ी हऊ? अच्छा दीदी, उनका का का पसंद बा, हमहू क बताइ द, ताकि कबू बनाई हमहू। कवन जरूरत बा? तू पत्नी हऊ उनकर, चार पाँच महीना तोहका आए होइ गया, इतना तोहका पता नाई बा कि उनका का का पसंद बा? पता कइले ना, हम का करे बताई? उन्हीं से जाके तू पूछ ल अपने पतिन से। दीदी, इतना दिन से तू बनऊ खियाऊ, त तोहे पता बा अच्छे से, तोहे न बताई दे। बताऊ देबइ ना, तबो उ हमरे हाथे क खइहीं, समझू? तोरे हाथे क ना खइहीं। इहाँ तक कि तू बनाई दे सेम मसाला डाल के, उ बताई देहीं कि ई भाभी नाई बनाए हैं, समझू? हट इहाँ से, जा हमइ बनावे दे, हमार देवर आवत होइहीं। लड़की आई ना। भाभी, भाभी, ला आम लिआए हई और थोड़ा बहुत सब्जी लिआए हई। अरे वाह देवर जी, वाह, एकदम येलो येलो मस्त लागता। और वह तोहरे वाली आइसक्रीमिया। हाँ, उन्हें दे देबइ। उन्हें का दे देबू? एक लिआए हई नहीं तोहे बिना। हाँ, त देख लेहीं खात की, त सुलग जइहीं। अरे जाए दे, ओकर तबीयत खराब होइ जाए, तोहे बिना लिआए हई, तू खा आराम से। बिंदास। कहत हई देवर, आज तोहे बिना ना मैंगो वाला आइसक्रीम बनउबई। हाँ, ठीक बा, फ्रिज में डाल दे, जम जाए और बढ़िया से। शाम के ना वेनिला आइसक्रीम लइके आउ, वही में डाल के खावा जाए। चला, ठीक बाटे। ठीक बा। फटाक से थोड़ा सा खाना निकाल दे, सुने भिंडी बनाए हऊ आज। अरे वाह भाभी, हे भाभी। हाँ देवर जी। तोहरे हाथ में भाभी एकदम जादू बा, जादू। यही भिंडिया दूसर केउ बनावत है, हमें अच्छा ही ना लागत। तू जानत हू ना, हम कौनो भी हरी सब्जी ना खाइत, लेकिन जौन तू बनाइ देत हू, उ चाहे जौन रहे, हम यहाँ तक पालकी तक खाइ लेत तोहरे हाथे का। कितना मस्त बाटे। अरे तू खा देवर। तो हम खा भाभी, देखा। वाकई में बहुत अच्छा बा। भिंडी तो लगता ही ना बाटे। बहुत बढ़िया बा। तोहे पसंद नाहीं रहा, कहत रहा भिंडी लिबलिबाए लागत, एही नाते हम कलौंजी नहीं बनाई थे। एकदम वीआईपी, ऐसे केउ न बनाई पाए मुला घरे भरे में। देवर पता बा, इहे बनावत रहे ना त तोहर मेहरारू आइ क कहता, "द दीदी हम बनाई।" हम कहे, "केथा बिना?" त कहता, "द, हमरे हाथे क खइहीं न।" हम उनका 10 दइए कहे, "तोहरे हाथे क ना खइहीं, उनका नाय पसंद बाटई, वो हमरे ही हाथे क खाथेन।" तबउ हमसे बहस कइलिन ह। काहे बहस कइलिन ह? पता ना केथा बदे बहस कइलिन, हमें लागत उल्टा ही सोचत हिन का हमरे तोहरे बारे में। उनके बनावे के सहूर बा? घोर देतीन, पता चला भिंडी में पानी नाय देतीन। उहइ चीज ना। रुका, अब हम उन्हें समझावत हई ना भाभी। ठीक, खाई और ले। लिए? नाही, पहिले इतना खाई लेई। ठीक बा देवर, खा। कहो, तू भाभी से कुछ कहू का? काहे न कही तोरे भाभी से कुछ? और काहे कहबू तू भाभी कुछ? त भौजी आइन, भौजी की तरह रहैं ना, हमार हक हिस्सा काहे छीनत हईन? तोहार कवन हक हिस्सा छीनिन, बताव तनी हमें त आज। तोहरे पसंद क हर एक चीज उन्हें पता बा, का बनावत बा, का खाइबा, का पहिनत ह तू, सब कुछ उन्हें पता, बिल्कुल हमें पता रही चाहे ना। काहे तोहें ना पता बा? पाँच छह महीना होई तोहें आए, काहे ना जान पावत हऊ तू? त कबू बतावत जात है कुछ? बताई जात ह का? रोज देखत हऊ भौजी हमें का खियावता, का पहिनावता, का ओढ़ावता, कहाँ सुतावता, त उहे चीज तोहू सीखे। ता भौजी हमके करय नहीं देतीन कुछ। तो अच्छी बात बा नाय करे देतीन, तोहार कवन जरूरत बाटे? खाना पीना खावा करी, बर्तन सर्तन धोई देवा करा, कपड़ा लत्ता हमार माजा धोवा करा, ये कुल करा और कुछ करा जिन तू। लेकिन हम तोहार पत्नी हई, ई कुल हक हमार हौ, हम करब अब। तो सवेरे सूत उठ, झाड़ू पोछा लगावा करा। कुल करब, चाहे अच्छा हो चाहे खराब, तोहे सब स्वीकार करे के पड़े, हम नहीं कुछ ना स्वीकार करे के पड़े। भौजी के बारे में ते एक्को शब्द न सुन पाऊ, चाहे जवन होइ जाए, चाहे रहे क होइ रह और नहीं चली नइहरे। मतलब हम तोहार पत्नी हई, कौनो हक नहीं बा हमार? तोहार जितना हक बा, उतना ही में रहा। हम कितना बड़ा के रहे, कब से भौजी हमें पालत पोसत बा, हम जानत हई, तू ना जान पइबू। हाँ, त हमरे ना आए से पहिले जवन भा ठीक बा, उ मानत हई, लेकिन हमरे आए के बाद ई सब करब उचित ना हौ। तोरे आए के बाद हम अपने भैया भौजी भुलाई जाई, भौजी के बनावल ना खाई? तू घोर दे, भिंडी में पानी नाइ दे, उ ठीक बा? काहे ते उन्हें भिंडी बनवे बदे रोकत रहे? त हम बनउती ना हो। त बना लेबे तैं, तोके बनावे के जरूरत नाई बा गोबरे यस खाना। ठीक बा, रहा अपने भौजी कोरी से। भौजिये कोरी से रहब, और रहे क होई रहू और नहीं चली जाऊ नैहरे। आज के बाद भौजाई के बारे में हमें कुछ कहू जिन। दिमाग खराब कैले हइन एकदम। काऊ तोहार दिमाग खराब कइ देइत है? जब खाना खाए लगत, जाई बगले चिपक के खड़ी हो जाई तो उनके मुंह में खियाई देत, हमें जलन नहीं होता काहे कुल? तोहे जलन ऐसे ही होत रहे जिंदगी भर। देखे क होई देखा, नहीं जिन देखा। हमें खियाए हैं छोटइये से, तो हम उन्हें न खियाए लेइ? छोटइये से खियाए नु बात सही, लेकिन अब न खियाई, जाना कि ना, अब तो मेहरारू आई गई बा। मेहरारू आई गई बा त मेहरारू क हम कभाऊ न खियाऊ। अच्छा। हाँ। कहो हे दीदी, भैया यहाँ ना आयन तो का दिन रात से सोम सजत बजत रहतू कि कब सजत हो? अरे बाप रे बाप, भैया नाई हन त का मर गए हन का? राँड़ रेवा हो गई है, सजबई ना? मनई सुहागन रहत है, सजत सँवरत नाई का? ओ नाई हन त का वीडियो कॉल में नाई बात करतन का? और वैसे बानर यस बनी रही का, तोहरी के नहीं? समझे हऊ? हाँ, त रच्चिक बतिया रही, का करे जाए क दाग दिउ है। काऊ दाग दे है? कहत हऊ कि हम खाना बनावत रहे, आई के ऐसा ऐसा कही गई ना, ई कौन बात हो? ओने परोसत रहे, पूछत रहन के बनाए, त हम के हम बनाए है। बनवई जात रहे, तोर मेहरारू कहत रहे, लियावा हम बनाई देई, लेकिन तोहे पसंद ही नहीं औतई। इतना ही बात त कहे, त तोहे जरवा लग गए। जरवा नाई लग गा, हमसे वो काहे लगे ना? तोहे बतावे का जरूरत बा? उनका मेहरारू हम है, हम करब ना। तो तू इतनी बोले वाली के हो? तू बोलबू ना जाए कौन का? और अगर हम बनाई देत त का दिक्कत बा? देश दुनिया पटियइती करत ह, तू बनवा, तू बनवा। यहाँ हम बड़ होई के बनाऊ देता ही, ऊपर से चापे हऊ हमका। कौनो गलत कही देहे का भिंडी बना के? कहे आज के बाद रसोइये में ना जाई, तोहिन बनाई के जुड़ा, तब तक कहबू औतिन नाय, ओनसी जाऊ लेसबू। हमारी आदत नाय है छोटका, तू 5 महीना से आई हऊ, यही घरे में 5 साल से हम है, समझू? नाय दीदी, हमार कहे मतलब ई नाय न, तू करा, लेकिन अब हम उनका मेहरारू है, हमें देख के कुल बुरा लागत है दीदी। तू जैसे मेहरारू हऊ वैसे मऊ भौजाई है। जब देवर के हमरे ऊ चीज पसंद बा, जब हमार पति रहते न, वो जवन खाते न, उन्हें पसंद हम बनाइत ह। अब देवर के जवन पसंद बा, अब देखा बाहरे मेहनत करता हन, कमाता हन, आदमी का चाहते हन? घरे आई दू ठो रोटी बस नसीब हो जाए, बढ़िया से पेट भर के खाई ले मनई। त बनाई देइ थे, तोहे बल्कि सराहना देइ चाहे कि भौजी अच्छी बात बा, पति के हमरे नगद नगद बनइ बनइ खियावत हईन। तू अच्छा अच्छा काम करा ना, उनकरे आगे अच्छे से रहा, जवन उनका पसंद बा ऊ करा, तोहे प्यार करे, तोहे माने जाने। हमें कौनो इंटरेस्ट नहीं है, हमरे एक ठे बच्चा बा। दीदी, तू आज तक हमें उनकर कौनो पसंद बताऊ है का? जब से आई यही देखा थी, अपने आगे आगे दौड़ी रहा थू। अरे बाप रे बाप, तू पत्नी हो, तोहे उनका पसंद ना पसंद तोहे पता करे चाहे ना। कबो बतौबे नहीं करतन। तब नाई बतान त हम का जानी? हमें का बताए रहन का? हम त ऐसे बनाई दियो ना जम गया। वो त न भिंडी खाए, न कोहड़ा खाए, न भाटा खाए, न पालकी खाए, न नेनुआ खाए, ऐसा कौनो सब्जी, वही मटर, आलू, गोभी, पनीर, ये कुल खात रहन। लेकिन ऐसा हम बनाई देइ थे कि हमरे हाथे के उनका कुल पसंद बा। पालक पनीर उनका फेवरेट बन चुका बा। तोहऊ बनावा। तू आज बना के खियाई दे उनका, आज खाना तू बनौबू, हम ना बनौबई। और जवन होए त तू देख लीहू, हमका जिन बोलू, ठीक बा? ठीक बा दीदी, बनाई हम। अरे देवर, हम जानत हई मूड़ ऊड़ पिराई लागत है, काहे कि काम के इतना तोहरे ऊपर स्ट्रेस बाटई, और पहले हम दबाई देत रहे, अब त तोहरे बीबी आई गया बा, हम सोचे ओ दबाई ही। अरे वो तोहरी के नहीं ना दबाई पाई। ए त मुड़वा दबाए भौजी से चला आया, हमसे नहीं कही पाया का? तोरे नाते पिरात बा, तोसी का कही? हमरे नाते? हम काऊ कइ दिए? अरे त हम दबावत हई, तोहे कौनो दिक्कत बा का? नहीं दीदी, हमें कौनो दिक्कत ना है, लेकिन अब हम आई त हमसे कहे चाहे ना। चला वहाँ कहाई थ, तोहऊ सुना, तू भौजी के नहीं दबाई लेबू का मूड़? तो सिखौबा तबे न सीखब। नान के लड़किया हो, कहिया तू सिखबो? लागहू, नान के लड़किया ना हो, तोहे अब सिखा जाए हाथ पकड़ पकड़। और कौनो ये बताई ही कि मूड़ पिरियात तबे दबाबू? पत्नी है, तोहार फर्ज बनत है। रोज काम पे से आवत है, इतना स्ट्रेस रहत है, कस्टमर लोग, ग्राहक लोग कितना पगलवावत हैं, भैया ये इतने में, वो उतने में, इतने में दे दे, उतने में दे दे। अपने आप तोहे दबाई देइ चाहे, सोचे चाहे। और कहिया तू सीखबू? तोहार माई बाप का सिखाए के भेजे हन? मूड़ो दबावे सिखाई हम? पहले तोहार दबाए के बताई कि ऐसे ऐसे हमार दबाऊ अब है। बड़की आइन है। तोहे खुद सोचे चाहे, ऐसे ही चाल सौर तोहार रहे ना, ऐसे देवर हाथ से निकल जइही। पति के बहुत बांध के रखे के पड़त है, समझू? हमें तो लागत भौजी, न भिंडिये नजरियाई है। हाँ, कौनो के नजर लग होए देवर, केहू नजरियाए देहे होए। जा काम, आज खाना तोहे बनवे के है, जा खाना बनावा, कहे रहू ना? यही बनाई ही देवर, जाए दा, आज नहीं खाते, इनकरे खा ले। हाथे क हम ना खा। काहे ना खाबे? तू केथा लागे बनाईबू? भौजी बनाए तबही खा। जा ठीक है दीदी। छोड़ा जाए दे देवर, न जमे तो हम बनाई देम ना। जा भाभी, तू खाना बनावा, मैं लेट आई थोड़ा। तो मूड़ पिरात रहा, दबाई दे थोड़ा। दबाई। ऐसे करा थोड़ा। अब देखा आराम मिलत होए। जानत है दिन भर काम करत करत, इन्हें खुद सोचे चाहे, और हम दबाहू लगबई तो इनका टेंशन धरे रहे इतना। अरे देवर, तोरे भैया के फोन आवत का लागता? जा देखा। रुका, जात ही ना, आराम कर तब से तू। तू जा, हम चलते लौट आए। हाँ ठीक बा। इको ले नहीं सोचे चाहे देवर का दबाई उबाई दे। बस करो भाभी। अरे, ई क्या बनाए बा आज? ई त नाई, कहे रहे भौजी के बनावे बिना। भाभी, ए भाभी। का भा? का भा का, ई के खाना बनाए रे? हम बनाए, अच्छा नहीं बा का? तोके के कह रहा खाना बनावे के? आज हम उपवासे छोड़ देबे अब। अच्छा। 100 बार तोके समझाए है, तय खाना जिन बनावा कर, जिन बनावा कर, तोरे हाथे खाना एकदम घटिया होत है। पकड़ खाना। अचार लियाई, खाई ले। अचार तू चाट ले, पकड़, लइ जो। पानी पी के आज हमें दिन गुजारे के पड़े। भाभी। भाभी, भाभी। का भा? अब तू हमें बनाई के ना खियाई पैबू का? अरे देवर, का भा, बतिये का भा? एक आखर हमार मेहरारू कहि देहस कि हमार हक तू मारत हऊ, हम खाना बनाई कब खियाऊ, अब ओकरे हाथे क हम खाना खाई, केथा लाए बनाए बाऊ? अरे, त जब वो कहत रहिन कि तू जिन बनवा करा, अब हम बनाई लेबइ, त का करी? जबकि हम कलई तोहे कहि दे रहे कि हमें कटहल के सब्जी खाए के बाटे, और आज उ देखत हऊ आलू के सब्जी बना रहे, उ बैगन डाल के, केथऊ लाए ना है। अरे, त देवर, हमें पता बा ना कि तू कलौंजी खाथा, गील वाली ना खाथा, वो लबलबाई दिहिन। त यही चीज ये तोहे ओके समझावे चाहत रहा ना, और तोहे पता हो कि ओकरे हाथे खाना हम ना खाई पाउब, हम तबे ओकरे हाथे भिंडी सिंडी ना खाई पाइत। केहू हाथे क हम भिंडी नाई खाइत, जानी तक तोहरी नहियें केहू बनाई न पाए। अरे, त हमहिन बनावत रहे, जब वही कहिन तू रहे दू, हम बनाई लेबइ, हम बनाई लेब, त का करी? त ठीक बाटे, उनहु खबर लेत हई, अबे तक त हम ही ना जाने कि ओ जबरी करिन है। हाँ, त जा लइ ला खबर। अब खियावे क होई खियावा, और नहीं त हमें बताई दे। अरे देवर, ऐसन कौनो बात नाइन है, हम त खुदे तोहे, रुका, हम तोहे बिना दोबारा बनाई देते ही। हाँ, जल्दी से बनाई दे, नहीं त हम उपवास ही बाही, पेटे में हमरे चूहा कूदत बाटे, और नहीं माई के भाम बतावत है। का रे, तोरे समझ में आए कि ना आए? अब का कह दिए? दुष्ट कतऊ क, काहे तइ खाना बनाए आज? तो का होई गवा, हम बनाई दिए। का होई गवा? घोर दिहू, और का होई गवा? हम भूखे रह गए। भाभी फिर से खाना बनवे जात हइन। भाटा के हम कलौंजी खाइत ह, रसेदार नाई। कैसे तोके पता बाटे कि भाटा में पानी डलात है? त ठीक बा, आज पहली बार बनाए हैं। ठीक नाहीं बा, तोहे खाना पीना ना बनवे के बा, हमें बिना अपना खाए क होई पानी पातर चापा करे, हमें जिन बनावा करे। ऐसन मत बोला, हम फिर से जात है बनाए देबइ। फिर से हमार कुल खाना पीना नुकसान करबे का? फिर आटा पिसान कुल घोर दे। देखा, पहली बार बनाए, गलती होई गा। तू पहली बार नाहीं, तू 10 बार बनइबू, 1000 बार गलती करबू। तोहे हम बताई देते ही, जवन करत हऊ झाड़ू पोछा, इतना तक सीमित रहा। कपारे पे जिन बैठू, नहीं तुरंत उतार देब हम। हमका झाड़ दइ दा। हट, जब कहा तब लिया के दे दे, हमार तो जीव छूट गया है तोसे। आ जा लइके आवा अब्बे, तब ही भौजी का अपने लइके चिपका रहा है, नदी ग्याड़ू। हीरोइन त जिन बनू, बताई देता ही, हमसे बुरा केउ होए ना। भाभी। हाँ देवर। यहाँ आवा। कुछ चाहे का? पहले सुनबू कि देही बिना तैयार होइ जात हू, कुछ चाहे का? का भा देवर? ई कहत रहे कि चलू मार्केट। मार्केट? हम जात रहे बजारे, त हम सोचे लियाए चली, कुछ खरीदे क होइ चला खरीद लिहो। उनहु से पूछ ले, उनहु चले। अरे यार, तू जब देखा तब उनकर बात करत हू। हम कहत ही चला तो जौन सामान वामान लेके रहे लइ लिहू, उनहु जौन समझ में आए लइ लिहू। हाँ, हमें मेकअप वगैरह के देवर मजे के सामान लेइक रहा, और काफी दिन से गए ना, साड़िउ एक दू ठे लेइक रहा, और जानत है ना, नैहरे में हमरे बहिनी के शादी पड़ी बाटे 12-13 तारीख के, त उहू जाए के बाटे। तो चलो फटाक से हम चल शॉपिंग कर ली ना। अच्छा, तू चल, हम पर्स लइके आई आपन। जा फटाक से आवा। कतौ जात हउ का दीदी? हाँ, जात ही, देवर के संगे मार्केट जात ही। हमें ना लिया एक गन। तोहे केथा बदे लिया के जाही? बाऊ जाई लाए? उही गवरवन की नहियें जाबू। धोती संभारी नाहीं पउतू, जाबू वहीं लथेरत, बेइज्जती कराई देबू देवर का। आ हम जाब अच्छे से गाड़ी में बैठ के बढ़िया से, तू जाई लाए बाऊ? वो कहत हइन इनका न लिया, जब ये हमरे संगे जाती है त हमें इंसल्ट महसूस होत है। ठीक बा, जा। जाब थइये। गजब देवर, आज बजारे में एकदम मजा ही आई गवा। सड़िया वाला 50 रुपइया कम नाई करत है ना, तू कहि दिए, गजब कम कइ देहेन ना। झेज कैले रहा। हाँ, इतना ही नहीं, जूसो वाला, हम कहे भैया हम बर्फ डाल के ना पीबइ, जिन डाला, तबो डाल देहे, जेमने जूस ज्यादा होइ जाए, ओकरे बाद तू पैसा पाई जाए। बिगड़े लागा गजब। हम तुरंत जान गए ना कि पातर बाटे, ठंडा बे इतना। एक काम करा भाभी, हम जाते थोड़ा सामान उतार लेबे ना गाड़ी में से। दीदी, हंसत हौ त हंसबई करा, का चिपक जात हौ पकड़ के? काऊ चिपक जाता ही? छू ना सकित का देवरे के? गजब तू बोलत हू। त हाथ गोड़ छुआ ना, अब सीना उना पकड़ चिपक जात हू, ई कुल अच्छा नइ लगत। देखा छोटका, अब ज्यादा होत बाटइ, खबरदार से। तोहे ज्यादा तकलीफ होइ, बताओ, हम घर दुआर छोड़ के चली जाई। दीदी, ऐसे मत बोला। अच्छा, तू ही न एक बार सोचा, अगर वहाँ तोहरो आदमी के साथे ऐसे और दूसर औरत करे, तोहका कैसन लागे अगर तू देखबू त? अपन दिमाग लगावा दीदी, हम कितना दिन से सब कुछ सहत है और आपका समझावत है, आप समझते ही नहीं हो। त तू का हमरे भतारे पे चली गऊ? तू हमरे भतारे से बोलबू? जेठउत लगिहें ओ तोहार। देवर में जेठउत में फर्क नहीं होत? स्टूपिड कतऊ क। दीदी, आप समझत ना हो, हम ना करबई, लेकिन दूसर औरत करे तोरे सामने ई कुल। ऐसे कैसे करे? दुई हाथ ना खींच के मरबई हम। देखा दीदी, अपने पाए इतना पिरात आपके, और यही अगर हम कह दे आपके साथे त? दीदी, समझते ना, इतना दिन से उनका फंसाई के रखे हइन, हमार कौनो कदर नहीं करत हइन, और न हमरे हाथे क चाय, न पानी, न खाना, कुछ भी उन्हें पसंद नहीं आवत। जब ये डोरा डाल के बैठी आई तो उन्हें कैसे पसंद आए? समझती नाहीं दीदी, समझावत ही त बुरा लगत है। देवर जी, कल हमरे मायके में शादी बाटइ, और हमार मम्मी स्पेशली तोहका इनवाइट करे हइन, और हमरो इच्छा है देवर जी कि तू हमरे संगे चला। अरे भौजी, अब हम का तोरे संगे जाब तोरे घरे? अरे काहे नाई, वहीं अच्छी अच्छी साली हैं, चला अपन एंजॉय कीहे। अब हमार शादी बियाह होइ गया। देवर जी, भले शादी होइ गया बा, साली का रिश्ता अलग रहत है, बीबी का रिश्ता अलग रहत है, और भौजाई का रिश्ता अलग रहत है। तब चला, काल चल दिया तब कल चला, हम तू चला जाए शादी में, एंजॉय किया जाए। हाँ। रुका, तोहे गिलास पानी देई। ई का हो दीदी, 11-12 बजे त आए, अपने कमरा में आपके जाए सोवे चाहे न। ये बैठ के हा हा ही फाने हाथ गा दुनू जने। हमें सुबेरे 5 बजे उठे रहे, तू त 10 बजे आराम सोई के उठा थू। जुड़ाई जाऊ। चला सोवा। मिल गई तोहरे करेजा ठंडक? बैठी रही त तोहे काटत रही, भगाई दू अब अपने रूमे में से। हाँ, तो तोहर सब समझ नाई आवत, 11-12 बजे त आई, बैठ के खिल्ली उड़ावत है दुनू जने। 1 बजत रहे, का करत हइन, बैठी हइन न खाली। उनकरे नैहरे में काल बियाह बा, हमें लिया चले कहत रहिन, वही चीज के बारे में बात होत रहा। तोहू आई बैठा, तोहू बतिया। तोहे कौन जरन होत बा? हाँ, लिया के जाए, ऊ चिपकी रहे। अब का सोची हो कि हम अपने कमरा में से निकाल देन? ओ का सोची, ओकर फिकर बा, हम का सोचत है, ओकर फिकर नाहीं है। सोचबू? तू कहाँ रहू अबै तक? 11 बजत बाटे त काहे अपने बेडरूम में नाई आऊ? त हम काम करत रहे ना। काम काऊ करत रहू? हम काऊ करत रहू? लइके सोई गया होता इतने पीरा खन। सोई गया होता, सोई गया होता, दिमाग खराब करे हैं। जा तई लइके सोई जा, तू अकेले सोवा। तोहे खुदे सोचे चाहे ना, हम अपन घर दुआर तोहे वे छोड़ के आई और तू है भौजाई लइके चिपका रहा था, बुरा ना लागे हमें रात दिन? ई तोहार गलत सोच है। गलत सोच कुछ ना है भाई, हम अपन घर दुआर पूरा परिवार छोड़ के आई तोहरे बदे, और तू है एक खनी भौजी के रात दिन लइके चिपका आया, तू खुदे ना सोचता हमरे बारे में। जवन सोचे के होई तवन सोचा। हमार आदमी होई के तू ऐसे करत है, ठीक बा, हम जात है अपने नैहरे चली जा, तू ही रहा भौजाई के लइके चिपका रहा। अरे यार, पता ना है उनकर साहिल के शादी होए कि ना। मिल गई तोरे करेजा ठंडक दीदी? मार देहन आज, तोहर खुशी पूर होई गई। अब लइके सोऊ, चिपकी रहू दिन रात, हम जाथे अब अपने नैहरे, रहा ये लइके राज करा। अरे रची रची बात पे नैहरे जाए वाली कौन बात बा? का भा, बतिये का भा? ई रची के बात हवे, 12-1 बजे तक लइके बेडरूम में घुसी रहत हू, हमें अच्छा लगत ही? ई कुल नाई सोचतू तू हमरे बारे में। अरे तू गलत समझत हो, वैसन कौनो बात नाई बा। हम देवर के खाली अपने बेटवा समान समझित है। बेटवा समान समझा तू, त हमें मार कैसे देहन आज फिर? ई कुल नहीं सोचू कबो कि ओकरे दिल पे का बीतत होए। इतने दिन तक जोन करू तवन करू, ठीक बा, हम मानत है, लेकिन अब तो दीदी कुछ सोचा हमरे बारे में। अब उनका मेहरारू अही, हम कितना सहबे सब कुछ। आज तोहरे वजह से हमरे ऊपर उन हाथ उठाई देहन, कबो हाथ नहीं उठाए रहन। अब और का चाहत हऊ तू? अच्छा रुका, हम बात करत हई न देवर से, ऐसे काहे कई देहन ओ? तू बात मत करा दीदी, खाली तू अपने आप के समझ ला और सुधारा अपने आप के, उनहू ठीक होई जइहैं। तो हम करत का हई, बताऊ तू कहन, हम का गलती कई देत ही? का करत हऊ? जौन चीजो मांगत हन, जौन चीज बनवावत हन, कुल कई के दई देत हऊ, ये कुल तू बंद कई दा, हमसे करवावा बस, खुदे सुधर जइहैं। तो देखा, एक दिन हम तोसी कहे खाना आज तू बनाई दे, देखा देवर के नाय पसंद आई ने। तो नाय पसंद आए, धीरे धीरे पसंद आए ना दीदी। अब तुहइन कूदी रहबू त कहीं हमार भौजाई बा, तोहार का जरूरत बा? यही ना होए हमरे साथे। सही कहत हऊ छोटका, हम तोहरे दुनो जने के लाइफ में कुछ ज्यादा इंटरफेयर करे लागे। अब हम खुदे से, देवर कुछ भी मंगही, हम जानबूझ के हरक देबे, हम तोहे दई न पौबे, अब तोहरे मेहरारू बा, ओसी लई ले। जब हम ऐसे बोल देबे तो उन्हें तकलीफ होए कि भाभी आज ऐसे कई दिहिन, तब ओ गरज परे तो तोहसी हर चीज मंगही और लेइही। हाँ, ऐसे ही करा दीदी, इतना दिन तक तू हमरे बारे में कबो नहीं सोचू और हम बोलत रहे तो आपके खुद बुरा लगत रहा, हम गलत थोड़ी न बोलत रहे। नहीं जानत रहे छोटका तोहरे ऊपर इतना बीती जाए, समझू? कौनो बात नहीं, हम खुदे से दूरी बनाई लेबे। हम अपन घर दुआर छोड़ के आई है, इनहीं के नाते से ना। समझत अई छोटका, अब हमहू देवर भाभी इतना अच्छे से रही तो सही बात है, पहले जैसे रहे हंसी मजाक होत रहा, होत रहा। अब मेहरारू आई गई, अब तोहरे जगह हम ही रही, केहू हमरे पति के संगे ऐसे करत तो हमहू के तकलीफ होतई। तब ये बात उहा दिन हम आपके समझाए रहे, लेकिन आप उल्टा हमहिन के बोल देहे रहू। अब इतना दिन से लड़किया की नईं रहन, हमेशा हंसत खेलत रही, हम सबे आदत पड़ा रहा, तो तोहरे आए के बादो हम सबे वैसे ही रहे लागे। अब हम ई नाई समझ पाए कि अब उनकर पत्नी आई गई बाटे, ऊ इनकरे संगे ऐसे रहे। माफ कई दे छोटका, गलती होई गई, अब तोरे सबके बीच में हम ना अउबई। नहीं दीदी, जौन भौजी हऊ उनकर, ओकर फर्ज निभावा तू, लेकिन इतना भी मत करा कि जौन हमसे तकलीफ होए। हाँ, हम समझत हई, काहे कि देखा, अब जवन भी वो कुछ कहत हन, हम कई देइत है, तो उनकर आदत पड़ी जाता भाभी, भाभी करे के। अब केहू भी रहे, तोहे तकलीफ होबे करे। कल हमार पति नहीं आई जइही, इतना हम देवर बिदे करबे, तो उनहूं त कहबे करिही। तब भइयो के ना बुरा लागे कि काहे चिपकी रहत हो, नहीं? उनका बहुत बुरा लागत है छोटका। वही दिनवा हम औरो मार्केट गए रहे, वीडियो कॉल करे रहेन, तो जूस पियावत रहन देवर हमका, तो कहत हन कि तू ना खुद पी सकतू, हमरे भाई के ऐसे करे हऊ तू, तू समझा करा, बड़ी हऊ, त जूस वूस तोहे बिदे। हम कहे बल्कि देवर के कि लई ले छोटका भी ने, ओ कहत हन उ ना पिए, ओका नुकसान कई देत है, तोहे बिदे लेहन ना हो। बल्कि हमार हस्बैंड समझावत रहन, कहे कि तू थोड़ा दूरी बनबू तब ना उन्हन दोनों बीच के प्यार होई दे। 5-6 महीना होई गया, खुशखबरी सुनावे, कुछ लड़के बच्चा होई, तोहिन दखलअंदाजी देहे रहबू त कहाँ से होई? छोटका जाए दे, गलती होई गई, माफ कई दे, अब हमका समझ में आई गवा। ठीक बा दीदी, कौनो बात नहीं, अब तू आगे से सही ख्याल कहत हऊ, हमहिन ज्यादा दखलअंदाजी कई देहे दुनो जने में। खाना मांगे तब कूद जाई, पानी मांगे तब कूद जाई, और हंसी हंसी बोली चपकी। हम समझत हई तू पत्नी हऊ, तोहे तकलीफ तो होबे करे। आजो से अइसन कौनो काम न करबे जैसे तोहे तकलीफ होई। ठीक बा दीदी, मत करू ऐसन कुछ अब। और जाय दा पति हन, बोल देहो, वो कुछ हाथ उठाए देन, हम जाथे उनका समझाई त ना कि मेहरारू के ऊपर ऐसे हाथ उठाए जात है। और तू घर दुआर छोड़ के कतौ ना जाबू, हमार देवरानी है, अउ कतना नाई ना। चला जा तू, तू जाबू तो हम कैसे रहबे? ये कुल दीदी समझे चाहत रहा आपके पहिले ना। चला कौनो बात ना, देर से सही समझ में तो आई ना। और तू चली जाबू तो हम कैसे रहबे? देखा तू ना, हम कबहू भी तोहे समझे अपन देवरानी, बहिने के नईं समझे, हमेशा मिलजुल के काम धंधा कई लेइत, कबहू पटियती तक नहीं करती। कौनो बात ना, गलती होई जात है। अब अगर हम तू समझ के रहब ना, तो ई परिवार आगे बढ़े और अच्छे से चले। ठीक बा दीदी, अब आगे से ऐसे ही करू, उन्हें जा समझाई द्या। ठीक बा, अब जा चाय बनाई दे, ई बात पे बढ़िया से। बनाई दे, ठीक बा, उन्हों पियाई दू ना। हाँ, ठीक बा। चीनी कम डालू, नहीं फिर देवर भड़क जइहीं। ठीक बा। आपो सबे ई वीडियो देख के मोटिवेट होई जाया, काहे के कि जेकर भी शादी होई जाथा, देवर भौजाई का रिश्ता बहुत प्यारा रिश्ता होत ह, ओका बदनाम ना करा जाए तो अच्छा रहे। और ज्यादातर देवर में और उनकरे पत्नी में दखलअंदाजी भौजाई ना करई। त यही के नाते हम ई वीडियो बनाए है। तो कैसन लगा आप सबे कमेंट कई के बताइही। मिलब नए वीडियो के साथ। जे जे नया होई सब्सक्राइब कई ले जाया। बाय बाय।